ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓠꓽ ꓠ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓶ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓠꓶꓸ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓳꓽ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓳ ꓢꓲꓽ ꓠ ꓥ꓿ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓬꓲ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓢꓷꓸ ꓝꓸ ꓢꓷꓸ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓐ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓢꓷꓸ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓛꓳ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓞꓲꓼ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓷꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓳꓼ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓖꓼ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓞꓳꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓸ꓾ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓖꓼ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓟꓽ ꓪ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓸ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓠꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓸ ꓙꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓸ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓖꓼ ꓠꓬꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓗꓽ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓳꓼ ꓡꓰ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓞꓲꓼ ꓠꓬ ꓚꓬ ꓚꓱꓹ ꓘꓶꓽ ꓜꓰꓼ ꓬꓰꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓰ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓳꓼ ꓪ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐꓵꓽ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓮ ꓠꓬ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓮ ꓟꓬ ꓐꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓢꓳꓼ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓐꓵꓽ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓳꓼ ꓡꓰ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓠꓬ ꓞꓳꓹ ꓡꓰ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓷꓸ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓪ ꓡ ꓔꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓛꓵˍ ꓥ ꓔꓱꓹ ꓥ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓓꓴ ꓥ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓡꓳꓹ ꓬꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓚꓳꓽ ꓬꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓚꓳꓽ ꓬꓲꓹ ꓙꓲꓻ ꓙꓲˍ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓳꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓚꓳꓽ ꓬꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓖꓳꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓜꓶꓻ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓞꓲꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓡꓯꓼ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯꓺ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓚꓬ ꓚꓱꓹ ꓘꓶꓽˍ ꓜꓯꓼ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓡꓳꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓸ ꓔꓲꓸ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓢꓷꓸ ꓪꓸ ꓔꓲꓸ ꓝꓮꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓸ ꓔꓲꓸ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓐ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓸ ꓔꓲꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓠꓴ ꓪꓸ ꓔꓲꓸ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓶꓸ ꓮꓽ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓐꓰ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓐ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓶꓻ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓳꓽ ꓠ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓶꓻ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓢꓷꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓦ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓞꓲꓼ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓐꓱ ꓶ ꓝꓮꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓣꓳ ꓚꓬꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓘꓶꓸ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓕꓽ ꓐꓯˍ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓶ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿